Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 18, kaji 12 kaw na 14 hta na rai nga ai. Nanhte gara hku myit lu myit ta? Sagu rem ai masha langai gaw sagu 100 lu ai rai yang, dai hta na langai mi dam mat jang, dai 99 hpe bum lang hkan e tawn da nna, dam mat ai sagu hpe hkan tam na n rai a ni? Ngai nanhte hpe gaja wa tsun nngai, dam mat ai sagu hpe shi bai mu la jang, n dam mat ai sagu 99 a majaw kabu gara ai hta, dai sagu langai a majaw shi grau kabu na rai nga ai. Dai hte maren, sumsing mu na nanhte a Kawa gaw, ndai kaji nun ai masha ni hta na marai mi pyi dam mat na hpe ra sharawng ai n rai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na jahtum mungga hpe di sumru yu ai shaloi, dam mat ai sagu a lam hpe na la lu ga ai. Singdu singman hpun ni gaw hkunhkraw nyip mat chye nga ai. Jahtum jalai Karai a mungga gaw prat dingsa agrin nga ai. Ndai mungkan hta mahkra hte gaw galai shai mat na rai timung, jahtum jalai Karai gaw tut e dinggrin anga nga na rai nga ai. Dai zawn sha, anhte shinggyim masha ni a prat mung, singdu singman ni zawn, jahkring sha rai nga ai. Dai zawn, jahkring sha nga nga ai aten hta, masha ni hpe mung kam shamyet let nga sa ra ga ai. Dai hta sha n-ga, Karai Kasang kaw mung kam shamyet let nga sa ra ga ai, n rai a ni? Shing rai, jahkring mi sha grin nga ai masha ni gaw, jahkring mi na matu chyu sha, karum shingtau ya lu na re. Jahtum jalai grin ai Karai Kasang gaw, htani htana asak a matu garum ya na teng sha re. Shinggyim masha ni a garum shingtau ai gaw, sum ai, awng dang ai ngu ai nga ai rai tim, Karai Kasang a garum bau sin ya ai hta gaw, sum ai, awng dang ai ngu n nga ai. Anhte lam shut kataw wa ai aten ni hta mung, masha ni gaw hkam sharang ai lam hta shadawn sharam lam nga ai. Rai tim, Karai Kasang a mara raw hkyamsa jaw ai gaw shadawn shadang n nga ai. Shi a tsawra myit gaw tutnawng dinggrin anga nga ai hpe kamhpa sak hkrung nga sa ga law.